Mii bat diet lea? Ui. Mun ferten čoavdit dan. Mun geahččalan dainna. Diet gal ii doaibman. Na ba son dát. Dál gal ferte, ha? Á, na dat doaibmá. Uh, man lossat. Á, dál lean fargga geargan. Ohó, mun čovden dan. Maid, earránii? Mii dál geavvá? Mii dál geavvá?